Kamno u khle housie. Housie toh ka jinglehke lane game yong ki number wi haduh 90. Ha kano kano ka housie game, daw em u housie master u wow khut ya ki number. Manda khut u ya ki number, daw em i ya ka kat, ka kat ha kawa u sar keli lane u buh mark i kam ka dak wa em bynta lang iwa kano kano ka game. Em kam u tip chwa i katto katni ki content lane terms. Pait ya kani ka video ha wa kut yoh phi u tip kamno u khle housie, online lane offline. Ki aiñ ki kyndon housie, yei ki prize wa e ki, ya katæ ka bad luck, ki giveaway, mark 14 wa kiwi kiwi. Tæ chwa u lai i chakhmat, kwah u e khublei ya ka ML 11 Housie, kawa ju pynleh ya ka online housie man ka sngi nyngkong, wa da yarap ko u pynmih ya kani ka video. Tæ mynstep 16 tarik bnai wa ar 2026 toh ka sngi nyngkong, em ki ya kani ka special offer na ka bynta ka game ka yong ki kawa mynstep. Text, call ha kini ki number, yoh phi u tip choh choh. Ha ki competition online lane offline, em kam bha u em ya kini: ka seal lane sign lane ka pyrtuit yong kitu kiwa pynlai ya ka housie, ka serial number yong ka kat ka yong phi. Toh u kynmaw i leh, ha man la ka box u em 15 tylli ki number, san san tylli chi line, ki u em le tylli ki line. Ka top line toh ka line ka em hajrong duh, ka middle line toh kawa pyrdi, ka bottom line toh ka line kawa khatduh. Katwa da yoh phi ha kani ka kat. Tæ chi sheet em haduh ynru tylli ki box, tæ mut 90 tylli ki number, kawa em 15 15 tylli chi sheet, lada ynru man ka 90 tylli ki number. Kamwa da ju yoh phi, em kini ki prize wa ju e bha ki ha ki competition online lane offline. Tæ kynmaw ha wa klim phi ya kano kano ka prize, hap em ya u number u wa khut last ki lane u last call number. Khnang wa yow man valid, lada ym em utu, daw man ka invalid lane bogey call, ye ki u khet ya ka ticket, lane u cross ki ya katu ka box ka wym toh ka yong phi. Tæ em kiwa khut ki jolly, lane early, lane quick five, seven, ten, ye ki u em pynle tylli, ye ki u em duh ar tylli, lane ye u em duh wi sa na pyrdi yong kini. Chong ha ki nongpynlai. Tæ lada yoh phi ya ka quick five lada em, tæ lada yoh phi san tylli chwa ki number ha katu ka box, tæ man ka quick five, tæ lada ñiaw, tæ man ka quick seven, lada ten, man ka quick ten. Tæ ka four corner, man ka kamni ne. Ka top, ka line kawa hajrong duh, u wa nyngkong, u wa khatduh u number. Lada toh kitu ki number, wa ka line kawa khatduh, kawa nyngkong, u wa khat u last number, tæ toh ka corner ka yong phi. Tæ ka top line, lada toh kitu ki number kiwa em san tylli hajrong duh, tæ man ka top line hapoh yong ka kat lane ka box ka yong phi. Tæ ka middle line ne man ka kamjooh hi, tangwa man ka katu kawa pyrdi. Ka bottom line man ka katu ka line kawa hapoh duh lane ka line kawa khatduh. Tæ ya ka full house pat, tæ lada yoh phi waroh ki number ha katu ka box, tæ ye ka man full house ya phi. Tæ kamwa da yoh phi ha ki competition, ye ki u em first full house, second, third, bad kamtæ ter ter. Ki kamwa da yoh bha phi, da e ki leh ya ki prize, hadien yong ka full house leh dang em ki prize. Kam ka bad luck, ka bad luck toh ya ka prize ya kitu kiwa yoh duna duh ki number. Ye ka man bad luck four, kiwa yoh duh so tylli ki number ha wa kut ka game, lane bad luck five, kawa yoh haduh san tylli ki number haduh wa kut ka game, lane bad luck six, bad kamtæ ter ter. Tæ ka giveaway, man ka kamni ne, manda thied phi ya ki kat housie ki yong phi, daw em kini ki serial number. Tæ kini ki serial number, daw pynkhlei ya ki, kamwa pynkhlei lucky draw, ye ka manda ka random number generator, lane da kawa khliap ki ya kitu ki kat, kiwa em ya kitu serial number ki yong phi, kamwa pynleh lucky draw. Tæ pait i ya ka mark 14, ka mark 14 toh mut, manda kut ka game, kino kino kiwa yoh 14 tylli ki number, daw em leh ka prize na ka bynta ka yong ki. Tæ kynmaw ha kano kano ka competition, lada man ka online, offline leh, lada em kano kano ka jingwit jingthut, ka final decision toh u chong bait ko ha ka bor yong kitu ki nongpynlai ya ka housie. Tæ kynmaw ha manda leh phi ya ka housie, sngewbha u leh da ka akor ka burom, da kawa burom kylliang i ya kiwi kiwi ki nongchimbynta ha katu ka game bad khamtam ya ki nongpynlai. Tæ chwa wa kut i, poi cha wa kut, ap em ki khubor na ka bynta ka yong phi. Tæ lada em na phi kiwa kwah u pynkhlei housie, kiwa kwah organize ya kam kini ki game, tæ chem chitom phi hinu i thaw wow chna ya ki ticket housie. Tæ kwah u pyntip ya phi wa ka O.S Emaya Enterprises, kawa em hajan Community Hall Khliehriat West, ye ko u yarap ya phi halor kini ki kam ha ki dor kiwa biang. Ka O.S Emaya Enterprises, ye em ko chibun ki service kiwa e ko ya phi, naduh chna mobile, chna computer, haduh ki xerox, printing bad kamtæ ter ter. Tæ kynmaw leh u thied ya ki ticket ki yong phi na ka bynta ka game kawa mynstep, kani ka offer valid ko du ne ka sngi Sunday hi. Tæ khublei chibun, khublei chi hajar ngut.